Kristu bø̀ng taq kèní vpǿì we pèmè nv́mchv̀ngmaq, dvni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan lèga 10 tot 11 kèní 18 zí hø. Ngà nø shvla we vyv̀ng yoqshú pè ngàe. Shvla we vyv̀ng yoqshú pè nø vyv̀ng pvt ang gø̀nshaq zíshìe. Lv̀ngzà gǿ nø vyv̀ng yoqshú mvdø̀ng mø̀í. Vyv̀ng rì gø angò mø̀í aò rvt nø vyit di ra we yv̀ng bǿà kvt vyv̀ng rì chv̀ng gvrò nø vtnv̄me. Wekvt vyit rìí nø vyv̀ng rì svng mvkoqkéò nø bvt dvkø̀mòe. Wepè nø lv̀ngzàí rvt nø vyv̀ng rì svng màmvkoq nø vtshìv̄me. Ngà nø shvla we vyv̀ng yoqshú pè ngàe. Vpèí ngà svng èshá nø ngàí gø vpè svng shv́ngò døni ngà vyv̀ng rì svng ngàí shv́ngòe. Ngà vyv̀ng rìí gø ngà svng èsháe. Vrá ngà gø̀nshaq nø vyv̀ng rì dvpvt dvbǿm yv̀ngòe. Yawv́ng taq kèní mø̀í we vyv̀ng rì dvgá dø gø ngà vdv́nge. Werì svng gø ngàí shvràe. Wekvt angmaq nø ngà kà tā lung weí angmaq nø tiqré wa ív̄m nø vyv̀ng yoqshú gø tiq gǿ wa ív̄me. Ngà gø̀nshaq tv́ng tiqkvt vtv̄ngshìlv́m dvpvt ngàí ngà gø̀nshaq dvbǿmòe. Wervt nø vpèí ngà svng èshùng we íe. Ngà vdèí màtvlē ngò kèní ngà gø̀nshaq shvt lú ngò vsvng màvl. Tvlēlv́m vmíng vkv́ng gø ngà vdv́nge. Vtv́nshìlv́m vmíng vkv́ng gø ngà vdv́nge. Vmíng yalòng nø ngà vpè yv́ng kèní lùngò we íe a lòe. Gvray mòngkà ètá lúnlùng we shvngbe svng Gvray èlaq èshø̀m vnøng.